Shvngbe kaq svng pàmvrà. Deni talun chilvm shànshér vsvng rìò lvpat mvshvr wa we kaq vgo dong taq nø shànshér vsvng tiq pè í yà ngì we shrabín koqkvm pè Saint Damasus ò lvpat mvshvr svng talun chilvm í longe. Kv́mnøt shvre shànshér vsvng rì kaq vpǿ shvring we tvrà taq tewa dvzaqshì lunlvm tvrà dvpvt nònggùn zi we shrabín koqkvm pè Saint Damasus nø Roma ø AD 306 nøng taq shuq yà ngà we rvtø̀ taq shvrúngshú rìò lvpat taq dø̀ngku màshvzøngshìlvm wa we dvra shì mv-vl we rvtø̀ gø íe. Saint Damasus ò angpè gø shvrúngshú tiq gø í yà ngì. Wervtnø Saint Damasus gø angpè rung we shvrúngshú zùng taq ø ni gvray paqzí cv̀nshì nø we shvrà taq ø ni deacon vyā svng kv́mshì lún yà ngà we gø íe. AD 366 nøng taq shrabín koqkvm pè Pope Liberius lvpat pé bǿì nø we shvrà taq Saint Damasus nø shrabín koqkvm vyā svng kv́mshì yà ngì we íe. Wedang nvng Saint nø shrabín koqkvm kaq svng vtù we Anti-Pope Ursinus nø ang kaq svng vtùlvm vjønaq nà nø Saint Damasus svng vtù yà ngà. Saint Damasus taqkèní Saint Jerome í Latin kaq ku tvle nø vrū yà ngà we Vulgate Catholic gvray shànshér kàru jø̀mlè ga svng gø vtōò nø dvrá shv̀ng mvcvt rà we gø íe. Shrabín koqkvm pè Damasus ò lvpat lv̀ngdø̀m rvtø̀ nila taq angò bv̀nlì angkàng pè í we Jerome taqkèní ang kaq svng kv́mnøt shvre nvng shànshér vsvng rì kaq svng vpǿ shvringlv́m tvrà dang kaq tubùm dvbvngā we í nø gvzà gø bø̀ngshv̀ng yà ngì we íe. Saint Damasus taqkèní wedø kv́mnøt shvre vsvng rì shànshér vsvng rìò dvgv̀m rì taq vrū yà ngà we lèga rì taq ngà gø yadø í we dvgv̀m vdòng taq ngàò vbā dvtø̀l góng svng rvdashì mvyǿnge. Inìgø ngà taqkèní angmaq svng shvngōshì we dø bø̀nlv́m svng gø ngà svrenge wa nø vrū yà ngà. Mvshǿlrì taq Saint Damasus ò shagóng vnàng svng nø Ardeatina tvrà shvnvng ø vrvng yà ngà we noqngø̀m chø̀m dòng taq ø AD 384 nøng taq rvda yà ngà wa nø yv̀ng lunshìe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.